Наградами оклеить можно было. Диплом, грамотаосын ӵош дасо пала альбомъёс но. Отын Вуж Саляысь калыклэн, гуртлэн улонэз газет заметкаосын. Марина Морякова ваньзэ сое шаерын улӥсьёс но мед тодозы шуыса гожъяз. Озьы улонэ пыӵаз пичи дыр малпанэз, со школаысен журналист луон мылкыдын улӥз. Таиз туж дано механизатор вал. Касем слотэн ужа со. Али ӧвӧл ни. Со сярысь гожъяй вал. Таиз депутат, тоже нылкышно, дояркаын ужа, и сое депутатэ быръемын вал. Таиз фельдшер сярысь. Эшшо Марина Морякова мылкыдъёссэ кисьтэ кылбуръёс пыр. Та вакытлы солэн куинь бичетъёсыз ни. Вираз пыӵамын мерлыко уж но. Со али но уг буйгатскы. Удмурт нылкышно кенешлэн ёрос ёзэтэныз кивалтэ. Ужез синйылтэмын но Ашальчи Оки нимо премиен пусъемын. Табере эшшо одӥгез дунъет — «Гурт адями» проектын вормон. Марина Морякова «Выжыоссэ утись» номинациын ӵектэм 18 адямиос пӧлын тужгес трос куара люказ. Милям таӵеез ӧй на вал, чтобы одӥг адями понна 3121 куара мед люкаськоз. Со рекорд туннэ нуналлы тямыс ар ӵоже. Кызьы та проектэз ми ялӥм, «Гурт адямиез», со арлы быдэ тыршылӥз аспал адямиоссэ отчы ӵектыны, дэмланы, куке соос вормисе уг потыло, куараз уг тырмылы, со сыӵе куректылӥз, сюлмаськылӥз, жингыртэ редакцие, юа: мар эшшо кароно на, мынам сыӵе потэ данъяме, со мед вормоз шуыса. И туэ со ведь сюлмаськемзэ ас эшъёсыз, аспалъёсыз адӟизы и ассэ ӵектӥзы. Вот со бордын ик, наверно, проектлэн ужпумез, чтобы калык эшъяськыны мед быгатоз и ог-огзэ мед адӟоз. Лёгаса медаз кошкы, медаз кереты, а кызьы ке поддержать карыны мед быгатоз. Ачиз Марина Морякова вера: мон пичиысен кипыраса будэм адями, шӧтэм луэмелэсь возьдаськи. Бӧрысь валай: адямиез ужъёсызъя дунъяло. Гурт калык дунъет сётэ ке, солэсь но вадьын номыр ӧвӧл. Венез оген ӝутон секыт, а вормонтэмзэ но трос кузя вормоно луэ. Вот воксё паймод тӥни. Сомында, 3121, весь али но куаразэ но тодӥсько али, йырам кылиз. Ватсалом на, «Удмурт дунне» газетлэн «Гурт адями» ӵектосэз Президент фондысь грант сётон улонэ пыӵа. Талэсь азьло данъямын вал Дэбес ёросысь Любовь Хохрякова «Ӟеч сюлэм» номинациын. Матысь нуналъёсы газетчиос «Устоез кивалтӥсь», Эграысь Ольга Соловьёва доры поталозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».